Ikan dun nenyo ting irikelli lo lanyanda ikan nya fatu nyang pret. Ilo mo lingi nengi يوم الجمعة. Liu di te 18 ikubuki شهر 3، 2022. Ikan ngir tena nyang pret. Nyel nyagi sharki. Najiro nyel le sharki la. Ten dolar kaman pret tinya ishtarki في القناة. Ngin nangarete تشجيعا لأنه فيديوهات تلقى نزلت طوالي، وعلى ذلك كمان لأن كده لايك. وفي الناس اللي بنشروا، أنا شفت الرجال عمل شير في صفحاتهم كمان. Fa tiel game ijoro linio إنه lijal lingete. Tita raka manyari ni wale kan rika basa manyata ni yo. Ni jal dinga tani nyari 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 rachong. Taban ya kala ngeto ngen ngal ke warlar ya. Ider ngai de den ridi au shahar sen ridi ya watata. Akid nya kala ngeto igi muneroka. Iden ninga tata kane do. Wala ikir mor na chong. Tang ro to wala gil jiro man chang chang. Yani ka kar nge tola ko man bas nge wala kun kun. Au nger nge nyer wala. Yani ko man nyer la jo tola ikir mor na chong au wala kopo. Ke wajin tata kade wai gil jil ler tola ke. Ke wajin tata kade wai. Yani kade wai, yani kade abd da mo, yani kade slave. Agar an netu agar asl. Fangin ngin na nangi chiti ate wajin tagar asl. Au ngera nga jawana nge tanga. Ngan ngera lengen au ngan ngera ten. Fa albaktar ngani ngole kendriki ami yajir ni nyo. Alwaradir alagrir. Ala bajir yandelo ya ala ftakrir ya. Inno wala kir mor ma jenta tata mi yajir ni nyo yani. Irikel di chong ka al mar ngin nge maldo. Ngin ngar no no atni alga budir. Alga watar ngin ngo jenta zumodene. Zumodene zimba gidi gidi rida اللي هو stories أو قصص. Nala ka mor gisa da munna timi menini de tina ka mor. De watata abiya au awiya. Na alga al timir taban ide dan no da watata. Inno ngau nga fatilji anong na iniore. Liji taban da la ho na elo utu ngau nga fatla anong. Lto de le kardo le rudo jidrtin nano. La tata inno mal rengar kartea. Itrigaki lane awe gen tumur le ngor rakan. Dakane mudeng de tina kan mor. Alga ka trongo ni. Lakin ngine ngi ala manya terninyo nafsi mudene di lakin de kamri. Kamri nyaga nyaga na yetong pe. Fa ay kata al kamrir. Ashan alwa tulu bada jere amma liji la mala manya tenga baad male todo de rudo jidrtin nano. Ay den nga kamanya kan zerga nga tau. Lane lala o anu mudri mini tara tata di kalamuru. Lakir mo ngala fatano. Ashan kita la prom le kartaki. Fa angoni te alga alma yatar ni nyong id modene di de la chora agi chan. Da muldi sina timi. Fa ala non raga magisi da manya tanga. Ngini ngapi alra alwaser. طيب، نكمل. Aligi mulu alga la almar dumodine. Ngin ngin ya banyi dengachi. Ngin ngin tawru. Alga manya terniyo. Kan ya kau data, ini si wardengo. Yakan dengachi, lengi terkini ngawru, tal menyater ini modene wru. Dan ini nga, ngar mohimi nga banyak tal lengi terwru. Nwa brekin, abanya lengi terwru pia. Tayib, zai ma yakan data nga katata shinu? Katata ngamal ngidagriya. Fungu ingi. Ngamal ngidagriya. Ala ngetra ngamal ngidagriya. Kata ngamal shinu? Ngidagriya. Ala ngetra ngamal ngidagriya ngi. Tayib. Nimir 1 wa nimir zira choro konto. Daw nyagi wanda ta nukta ni. Nukta au full stop. Da moranga yo jindita ngamal ngududro. Ngamal ngududro. Nukta yo jindita ngamal ngududro. Ngamal ngududro. Nukta ni. Daw nyanga data اللي هو الكوما ده، الشولة si رقم 2. Ngo jindita ngamal ngududro fuda. Ngamal ngududro fuda. رقم 2. Daw nyanga data yo banyi diga briti. Nukta no jindita ngamal ngududro. Na shawla أول koma ŋaiwa jinṯa ta ŋamǝla ŋǝđauta buđa. طيب alama ñadǝrni ñoŋ alo رقم 3. Ñoŋ ñondrata علامة isi, awu ŋamǝla iŋi. علامة يعني ŋamǝla. Kaṯa ŋamǝla ŋǝđerǝđe. يعني amaña ta رقم 3 سؤال يعني. Amaña ta رقم 3, kawai ta ŋamǝla شنو? Ŋamǝla ŋǝđerǝđe. Ŋamǝla ŋǝđerǝđe. طيب. Ñawonda ta رقم 4. Ala ŋamǝla iŋi ŋaiwa jinṯa ta wa علامة yawarǝnia ŋamǝla ŋǝđajibǝnṯia. Ŋamǝla ŋǝđajibǝnṯia. Ŋamǝla ŋǝđajibǝnṯia. Wadi indi gobriti. Ñawonda ta رقم 4. Ŋamǝla ŋǝđajibǝnṯia, يعني علامات استفهام يعني. ف لو ñage wonda ta رقم 5, في نقطتين في هنا، شرطتين فوق في الأول، ولا في النص، ولا nangwar dini كانوا إلا شرطتين في الآخر. Ŋamǝla iŋi ŋaiwa jinṯa ta, ŋamǝla iŋi đǝitǝta. Ŋamǝla iŋi đǝitǝta. لو ñage wonda ta ŋaiwa jinṯa ta ŋamǝla iŋi đǝitǝta, رقم 5. Ŋamǝla iŋi đǝitǝta. يعني إذن ŋa ta gaṯa, مثلا bappa gaṯa, أو مثلا Kuku gaṯa, yalla na logo le Kuku lo. يعني إذن ŋarwata wala gi إذن ŋoman gero. يعني ŋaiwa jinṯa ta ŋamǝla iŋi đǝitǝta. يعني ŋamǝla ŋoruri iŋi, ŋabañati, ñati. زي ما gaṯa đǝitǝta. إنه ŋaiwa jinṯa ta شنو? Ŋamǝla ŋǝđagiria. Ŋaiwa jinṯa ta ŋamǝla ŋǝđagiria. أو بيسموه علامات الترقيم يعني. Ŋamǝla ŋǝđagiria. زي ما ñage wonda ta. إذن alga ŋen ŋara عشان, yalla, alga ŋen tara ŋamǝla wurtigi, ala lawutǝre iđi modǝni. ف ŋamǝla iŋi ŋen tara ŋaica, alga ala lawutǝre iđi modǝni. Ŋen ŋapi. Madina undr dina ila almar. Loga ñawonda ta. طبعا kaṯa ta laborto ildi loman lidu modre. Laborto ildi loman lidu modre. يعني السطر. Laborto معناه السطر. السطر التاني يعني. Alan laborto. Kaṯa ta laborto يعني السطر. Gala Semi etǝne lagaṯǝra ta tinu liji larura jitǝra tinanu lǝkarđe le landa ñagubu latiŋǝmaldǝ ñagal karǝtia ŋine ŋana wa yagan tiŋal le alalan alti alo رقم ñamiñaṯa na. طيب, kaṯa ta orn nondr tiŋoni kaṯa ta orn Awađi ganu ŋo na wasen gǝlǝŋu Awana ño. Bate gam ñagǝrni kaṯa شنو? Orn gam ñagǝrni kaṯa. Orn Awađi ganu ŋo na wasen gǝlǝŋu Awana ño. Ñagawana te ŋamǝla iŋi ŋaiwa jinṯa شنو? Arga tarata weleki ŋǝđauta buđa Awana ño. طيب. Kam ñadǝrni ño kaṯa ta شنو تاني? Orn Awađi ganu ŋo na wasen gǝlǝŋu Awana ño. Na leđa lwaiña ildi lǝriđia ŋano. Na leđa lwaiña ildi lǝriđia ŋano. Ŋamǝla iŋi ŋaiwa jinṯa ŋamǝla ŋududura, full stop. Orn Awađi ganu ŋo na wasen gǝlǝŋu Awana ño. Na leđa lwaiña ildi lǝriđia ŋano. Alma ñadǝrni ño. طيب. Lënǝŋulu lafo lǝtrođu alo Ram Ilika lǝŋra. Lënǝŋulu lafo lǝtrođu alo Ram Ilika lǝŋra. Din indi gitu kan, mania wonda ta تاني. طيب, عشان amzila kio iŋoni ajil jana jana wonda ta تاني. طيب, kaṯa ta wadi. طيب, kaṯa شنو? Lënǝŋulu lafo lǝtrođu alo Ram Ilika lǝŋra, ikuwa iki gǝđǝfǝrđa. Ikuwa iki gǝđǝfǝrđa. Igalugu eđa. Le eđa ñaniñaṯa ikuwa iki gǝđǝfǝrđa. Tedge. La anda ŋamǝla iŋi ŋaiwa jinṯa ta ŋamǝla iŋi đauta buđa gǝđǝfǝrđa. Ata lugu te mana iŋini ñatakomanta gađa farđa. Na ñaŋ data te. Tayib, alam ñadərniño. Ubwa iki gađa farđa. Tayib, alam ñadərniño kaman. Yala te. Tayib, kata iki ubwa iki gađa farđa. Ndrate. Ndəfərđe. Na. Nətorate ini enen iwi gabəco. Yani roto tabaan gađa farđa. Illa ndrate. Ndəfərđe. Yani wani lafərđe yani. Ndəfərđe. Ndəfərđe ini enen iwi gabəco. Ili kaliji pređəla fo. Ami ñadərniño. Ili kaliji pređəla fo. Iŋa bərnena. Na ləbərnda itene suk iKurcu, na ləbərnda itene suk iKurcu. Tabaan ŋamal ŋo jinta, ŋamal ŋo dawut. Ŋudu dro. Ləbərnda itene suk iKurcu. Tayib. Kata naŋen uwa gentu iki gađa curumđa. Naŋen uwa gentu iki gađa curumđa. Lënəŋulu nda curumđe ni. Lënəŋulu nda curumđe. Ni ini nefo. Ami ñadərniño. Nanti, sana, ŋiroŋ oke. Zaman ñaga undatəguni, kata, na curumđe ni ini nefo, ndəbarnda ekəmbur, ekəmbur, ndəbarnda ekəmbur, na irəcul eđəregi. Na irəcul eđəregi. Na ndəbarnda eđrawe. Tayib. Ami ñadərniño. Orn. Điñəđi đəge. Orn điñəđi đəge. Tayib. Orn điñəđi đəge, ŋwana eŋen ŋaplađo alo nəŋobəđe. Ini nəŋobəđe ini nen nəŋtwođe taltal. Nəŋbarda te ŋaiña elo. Nəŋbarda te ŋaiña elo. Egal ñagwa te ŋode nano. Gine kerano. Zemi kero. Tayib. Iga dina tita. Labortu lananu awal satr siđa wala tita liji lakarđo. Larudu jidritina. La tiŋmal riŋal karde. Illa ŋata takishinu. Ŋatəta. Orn Awadi ganəŋu na wasen ganəŋu awana ño. Illa idan gani gawar na Awadi na wasen gawar nawana ño. Na kaman laŋulo nda jadala. Kata na leđa loaña indi liliđia ŋano. Tabaan leđa liliđia ŋano mana lebañaŋ, yani liliđia ŋano lebañaŋ magan yani. Lan rubuano. Yani lan leta ler kaslanin, lan leta leđo kaslanin. Yani dani giliđia ŋano mana kebañaŋ magan. Illa ŋata Awadi na wasen, na liji loaña illi liliđia ŋano, liđi taw. Lënəŋulu lafo latođo. Ante eba joŋelo. Liđi taw. Kata, lënəŋulu lafo latođo alo ram ili kalaŋra. Tabaan lijille nanu, labortu illi len liñona geretni lijille, yani lewano, lewano, na ndrəmo ŋa fatranu, na ŋaiñaŋ wardatrenu, lakin awere nda, wala nda wasen gen, lijille wala, wala nda liđia ŋano latođo ram, kata latođo ram, alo ram ili kalaŋra, iki ubwa iki gađa farđa. Ubwa iki gađa farđa, naindo tabaan ubwa iki gađa farđa. Jille warđa, yani đani ya warđa, yani kiŋ geja, atərero iki nəŋga ŋejiri naŋwarđəlo. Alkaraña, alkaraña, ati ñaŋ ñata alkaraña. Na naŋga ŋgajiri atro ŋañaŋo, na atulgulo, naŋ pulo. Batana naŋwarđalo. Nang wudlu zato. Ella lila to ram, iku boiki kada farda. Boiki, wiki gable, agi ni dingena, agi mulna wada yani. Ella to ram idi kana ngara, iku boiki kada farda. Tayib, alme, te non ragam jili di tawili, بعد ما yeto tano. Tayib, tongoni kubo iki kada farda. Ndrati. Liji le rata. Yani le pono. Rata ni yani. Yani le pono ufil gulo na rati. Pat le rato. Uwa, gën tu iki gëth cïromda. Taban uwa iki gëth cïromda. Ata nga wan, ata na nga fan wala manto. Nga ngën nge tek tang mening. Liji na cïromde. Na ngwono tege. Da cïromda yani. Nya ara ga chole kin ngwala nga rudu jido uya ga kin ya. Ni di yani. Liji na cïromda ngwono tege. Ka ti liji shino. Na ka ti uwa iki gëth cïromda. Taban nu wani rdin ron ro yani. Iki uwa iki gëth cïromda. Len ngulu nda cïromde. Ka ti wari ndu ando asene gana na jilli nda cïromde. Nda cïromde ni ini nafafo. Yani ndri ni nenen. Ni ini nafafo. Tayib, rami ya darniyo. Tayib, kata, na cïromde ini nafafo, ndabarnda, ekombor. Taban, ane dunayin, isi ujin ndabarla ekombor. Nombor na uyani, shage daru ujente. Na irchul idrege. Ansi yavna inoro. Na ndabarnda idrawe. Na ndabarla kaman shinu? Idrawe. Tayib. Orn dini didge. Yalla, ili kedetge. Orn dini didge. Yalla, jildi taban, jila cïromda khalas, ili nyedana tanta. La, yani, le diangano. Orn dini didge, ngwana engen nga plado alo. Yani ngwana nga ngobde yani. Nga plado alo ngwana ngobde khalas. Nga plado alo nungobde. Ini enen, ngwana ngotode nungobde, ini enen, nungotode. Nungotode tal tal. Yani ngwana nga plado alo, nungobde tal tal. Ini, nanga barda te nganya elo. Nanga barda te nganya elo. Yani nanga barda te nganya elo. Yani ate, atanono, atotaram, na intu. Na me, na tokati, ini, au ni, inal no nya tokati ngopia. Ni nya cïromda ram. Awal ngau ngetel ngat no. Ngwale ngin ya, ni nya cïromda lo. Ngin no lo bude. Nan da meda talta. Fa, angwani, li jili wajin dungu li jili. Yani, li di diangano. Yani, izene wari ndo la ndo asene kan li jili li diangano, li ngopia. Lela no wala ngobdo, no warda tanga nyelo. Lakin la burtul la nano, li jili la leo na in siore. Lala awi ngin ngin. Nga fanu na mana nga nya nga warda te. Nga warda te lo nga nya ngo budin yo. Lakini woni nga ngo budin yo. La na tu nga ngo budin yo. Ni na nga rete. Ella tege nga ai atanga nya nga to budin tege. Ella ta te denge nga nya tara tanga nya yani. Nga nya na ngwe. Nga pa ni na tena nenge ji. Ashan nga tu ngo budin ya ta na ngwa ngi du age na jwa tege na jwa ni de. Lo nga ni de na ngwa nya nga kai ngwala. Fa ega tata mo de na ngwi di ngi de ngi ngol borto ngi li. Nde no do mon teng na kini ngi da ramali kalerto. Atata mta do. Mo de na da ngara ga tata. Nyer ngi nyera na teng ngi wani ngi ju tendi den ngi na ngwarda. Na ngmanda de. Yani ngi ni tano. Ngini ngapi buni aram tengena kamane ngamal ngi dagri. Ngi le gir gal ngi tor. Na tinya gri ya. Atinya wala to ngamal ngi do to guda. Nya gri ngi ani ngi nyo gri. Ngamal ngi do dro kaman. Ngamala ngi del te ya. هو السؤال، علامة استفهام يعني. Wa fi ngamala ingi ngi da jibintiya, علامة تعجب, ata ngi jibintiya ngana. Wa ngamala ingi ngi da itata. Ngini nga